ХӀурматиял мугӀалимзаби, баркула киназдаго жакъасеб рахьдал мацӀазул къо. Жиб-жиб халкъалъе Аллагьас кьун буго жинди-жиндир миллат батӀа гьабун хасаб мацӀ. Гьедин букӀине кколаребани, дуниялдаго цо мацӀ букӀинаан. МагӀарулазулги буго нилъерго рахьдал мацӀ, авар мацӀ. Наслабаз наслабахъе кьун цӀунун букӀараб. Бихьугеги нилъеда, нилъер наслабазда тӀубанго рахьдал мацӀ кӀочараб къо. Цо-цоясе бокьун буго жидерго мацӀги бичун чияр босизе. Гьединазда абула хиянатчагӀийилан. Гьез бичула жидерго ватӀанги, миллатги. Гьезда кӀоларо жив щиб миллаталъулали абизе. Рахьдал мацӀ кӀочарал лъималаз абизе буго, нилъер умумул магӀарулал рукӀун ругилан. Рахъая умумул зоб бихъун тӀаде. Рахъая умумул зоб бихъун тӀаде нужер наслабазул хьвади бихьизе, хобазул тӀарада нужее чӀварал регун тарал занахъ нужго гӀодизе. РачӀа балагьилин нилъер росабахъ, рукъзал риххун чӀунтун чӀвадал рихьизе, умумул хьвадарал къватӀазда жаниб бижараб мичӀчӀица бохдул рухӀизе. Нилъер анкь умумуз гӀумру гьабураб росулъ хутӀаразул къадар дагь буго. Жанив чи тӀагӀарал росдал минаби туристал рохараб сверилъун ккана. МагӀарул мацӀ малъун гӀезе гьарурал гӀурусалъ гурони кӀалъалел гьечӀо. Исламалъул дарсал жидее щварал гӀараб рагӀабазде сверун ун буго. МагӀарул росабалъ цӀалдохъанасе миллаталъул мацӀалъ дарс кьолеб гьечӀо, магӀарул мажлисал данделъаби гӀурус каламалда руго рачунел. ГӀи-боцӀи хьихьиги кӀочон тун буго, гӀияда цеве вехь вахъун чӀоларо, гӀиял къай ракъуца бухӀун хвезе тун, гӀи бекерун мегӀер чӀунтулеб буго. ГӀака бечӀчӀулелги рихьулел гьечӀо. Нисо-нах кванайги кӀочена гьанже. Ролтан, ролал кванан, сокалги гьекъон, кванир къунтарал гӀемерлъун руго. Росдал гӀумру гьазие бокьулеб гьечӀо, шагьаралъул гӀумру хиралъун буго. Умумузул росу берцин бихьулев чи ватизе гьанже цӀакъ захӀмалъила. Бекьулеб хур тӀагӀана, пурцӀи ролъ гьечӀо, пекарниялъул чед кваналел руго. Хер бецун гьоробе лъица хабалеб, гӀи-боцӀи рихараб гӀалам баккидал. ТӀагӀина росаби, кӀочон тела мацӀ, инсул росдада цӀар лъалел дагьлъила, умумул рукъарал доб хабзалалги харибакӀ хутӀила, занал тӀагӀина. Вай, дир магӀарулал, нилъ кире унел, гӀодизе бачӀунеб хӀалалда гьечӀищ? Гьадин биччан тани, чахьикье кьили тӀагӀун ина гурищ магӀарул миллат? Дагъистан бахила магӀарул миллат, магӀар дагьазулъун биун тӀагӀана, кӀалалъ имамасул наслуял ахӀун, хӀурухъ балеб буго нилъеца миллат. Нилъер магӀарулал кинал гӀадамал ругелали, чӀухӀула нилъ, нилъерго умумуздасан, гьезул бахӀарчияб тарихалдасан, нилъ магӀарулал ратиялдасан, Шамилидасан, ХӀамзатидасан, ГъазимухӀаммадидасан, ЦӀадаса ХӀамзатидасан, Расулидасан ва анцӀ-анцӀ яхӀ-намус цӀунарал магӀарулаздасан, нилъ бусурбабал ратиялдасан. Гьеле гьеб буго нилъер букӀине кколеб чӀухӀи. Жакъа 21 феврал тӀолго дуниялдаго лъазабураб къо бугелъулха, АхӀмадовасги абун буго, миллаталъул чӀухӀи, мугӀрузул бухӀи, цо дур каламалъул киб бугеб багьайин. Берцинго абунеб иш гьабуз. Бугоха, нилъедаги берцин бихьизе кколохого. Гьединлъидал дица гьаниб нужее цебеккунго лъазабун букӀана, бажарарас кечӀ рикӀкӀине лъазабизе. Бокьараб шагӀирасул, бажарарас жинцаго гьабураб кечӀ рикӀкӀиналъул лъазабун букӀана. Бокьарас ахӀизеги бегьулаха. Гьанже узазаби элдаги хӀадуриха нуж, цинги эб нехида рагӀила хаса бацӀцӀада, магӀарул мацӀалда, эб гьабурача гӀенеккила, амма дие эб гьабилде бокьун буго дов ЦӀадаса ХӀамзатил пасихӀал рагӀабаздасан нужеца абизе. Воре, дарманалда божун, дуца загьруги гьекъоге, къаникь бирал щапизегӀан тушманасдаги божуге. Воре, гали босилалде цин чӀолеб бакӀ хӀадурабе, рукъун вахъиналда цеве мадугьаллъи лъазабе. Халкъалдаса тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабизе лъугьунге, вортани, бохдул унтулеб борхалъиялдеги вахунге. Дур гьечӀеб рецц гьабунилан, гьелдаса воре вохуге, бугеб гӀайиб рехсонилан вихха-къочунги лъугьунге. Цо рагӀи щведал гьабиз бокьун букӀараб буго. Нижеца глава районалъул Жалил НурмухӀамадовасухъе, нилъер выпускникасухъе хъван букӀана пригласительный гьаб диктанталда вачӀине. Гьединго лъай кьеялъул отделалъул начальник Гамзатова Патимат Хадисовналъухъе. Ну, главасул санагӀат ккани, ячӀинан абун букӀан ПатӀимаца, видимо, сон эзул прикутани хозяйствоялде инеги ккун, сонги жакъаги гьечӀеб эхеде рачӀина рагӀичӀев гьес. Кутакалда гьарана жида тӀасаги лъугьайилан абун, цӀакъ бокьун букӀанин жинди гӀагараб школа жание лъугьун учизабун цадахъ диктант хъвазе гӀодов чӀезе. Ну, щайхал гъоб ракӀалда букӀахъеги, нилъер бокьухъе гъоб кколеб гьечӀо, ну, кин бугониги, цо диктант хъвачӀониги, гьагар хъвазе жанив ваккилаги абунес коллективалда цадахъ гьанив гӀодов чӀун. Просто щибниги хӀалтӀулев чӀаниги, просто аскӀов гӀодов чӀун вукӀаниги, классалде щвезеги бокьилинги абун. Так, гьанже хадусеб. Дургун ракӀ сукӀарав гьалмагъ салам кьун нечезаве. Син бахъун дур рехарасда, бикьарасда, гъорлъе тӀаде ваккун кӀалъазаве. Воре, дурго бадиб унеб чӀалуги бихьичӀого, чияр бадиб унеб расул ургъел гьабизе. ГӀакъиласе вижараб ракь рухӀалдаса хиралъула, ватӀан цӀунулаго хварав хабалъ хвечӀого вуго. ГӀакълу буго гӀадамасул гӀадамлъи жинда бараб жо, битӀарабги тӀекъабги жо жанисан бихьулеб матӀу. ХӀакъаб рагӀи къабулав чи къацандизе лъугьунаро, лъаларев чи вуцӀцӀун чӀани жаниб хилафги кколаро. Адабиял дарсазасан данде абун хъвараб назму, гьаб бакӀалда лъугӀараблъун бегьула гьанже рикӀкӀине. РетӀунеб ратӀлидаса тӀабигӀат дур берцинаб букӀа, бицунеб рагӀудаса гьабулеб жо лъикӀаб букӀа. Мизаналъул гӀурбутӀаби гӀадамазеги гъурщуге, дуца квер къо бокӀунилан кивиш гьодов вуртулари. Гаргади гӀарац батани, гӀинтӀамун чӀей месед буго, кӀалдисан араб рагӀиялъ ахирги мулагълъун ккола. Воре, чӀухӀи гӀодоб рехе, гӀадамазул къимат гьабе, гӀамал гьитӀинавлъун вукӀун, гьалмагъзабазе рухӀги кье. Мадугьалихъ хъугьин вукӀа, гьалбадерихъ недей вукӀа, мискин-пакъир рази гьаве, язихъасде хӀелаби. ГӀадамаца бицунелде данде чӀун къецги гьабуге, дадил ургъел аби буго, гӀоркь ккураца абила. Воре, дурго ресги бахчун чиядаги чӀунчӀулуге, рокьукъаб тушманасдаса кумекалде хьулги лъоге. Воре, дурго бадиб унеб чӀалги бихьичӀого мун чияр бадиб унеб расул ургъел гьабизе лъугьунге. Хорошо, да. Мун лъаларев чи гурилан кутак бихьизе гьабуге, бихьилин, рагӀилин абун гӀадамазе хӀинкъи кьоге. ГьацӀулъ хӀеги, хӀанилъ расги камуларин аби буго, кинабго рахъ рекъарав чи къанагӀатги вукӀунарев. Воре, дуца гьалмагъасе щибниги зарал гьабуге, зулмуялъ дур гӀумруялъул гӀурхъаби рукӀкӀинарулел. Воре, гьурмал лъимги бичун, лъиданиги жо гьаруге. Рошногохь тӀабатаниги, хӀикмат босичӀого тоге. Цо сагӀаталъ мацӀихъанас моцӀил питна тӀаде цӀала. ГьитӀинаб цо рагӀуда тӀад кӀудиял рагъал рижула. Дуда лъалеб хабар бицун цогидав чи кӀалъалелъул, лъалареб хвел гьабун дуца хабаралъухъ гӀинтӀаме. Мекъса рагӀи бицунев чи рихьухъавун тӀад рекъоге, ТӀекъаб хӀалтӀи гьабулевги гьумер бухӀун нечезаве. Воре, гурел бахӀназдалъун гьудул-гьалмагъ хъихъуге, цо-цониги гӀамал гьечӀев гьудул дуда ватиларо. Воре, дуца гьалмагъасе гьев рехизе гвенд бухъуге, бухъаралъув мунго ккола, кици гьедин бачӀун буго. Чияде балагь бачӀани, гьесда хӀалхьун ракӀ бохуге, бадиб чӀухӀухго бихьулеб хъубаб гӀамал гӀодоб рехе. ХӀажат гьечӀеб хабаразда хадур лъун цӀехо бугеб, цӀогьол гьалмагъзаде рехун, рекӀел гъиялги гьаруге. Гьелеха кинаца дов цӀалана гьел рагӀабазул магӀнаги абун, гьел тӀаургъани гӀумруялъе гӀунги тӀокӀаб жо буго ини жаниб. ГӀумруялъе гӀунги тӀокӀаб босизе жо ини жаниб бугоха. Гьанже нилъер цоги букӀана жинцаго ургъараб кечӀ цӀализе. Илъул махщел бугев, гьеб гьабуралъе хӀадурав чи ватани, гьесиеги рагӀи кьолеб бугоха. Дир гьалмагъзаби, нужеда киназдаго баркула, жакъа рахьдал мацӀазул къо дуниял тӀад кӀодо гьабулеб къо буго. Дун цӀакъ йоххарай йиго, дир цӀакъ бокьулеб байрам буго гьеб рахьдал мацӀалъул къо. Дир мацӀги цӀакъ бокьула. Цоги нуха баркула нужеда. Дица гьеб байрамги кӀодо гьабун, Дагъистаналъеги, Дагъистаналъул гӀадамазеги посвящённый, мишин ахабила, алъул эквивалентида магӀарул мацӀалъ рагӀичӀоха. Гьенасул кечӀ амуго, нужги гӀенеккеха. Дагъистан. РекӀараб чодацин чорхол хӀал лъачӀел, чарамул васазул ватӀан Дагъистан. Чармил хвалчадацин ургъел бикьичӀел, кьварарал цӀумазул цӀар араб улка. Бицаде, кицаде цӀар нахъе тараб, чан бахӀарчияс рухӀ дуй гӀоло кьураб. Чечня, Афганистан эркенабизе чан Дагъистанияс би гӀодо тӀураб. Украинаялъул бецӀал рохьазда чан яхӀ бугев васас рухӀ кьолеб бугеб. Кьварарал васазул яхӀалъ цӀунараб мун буго, букӀина даим Дагъистан. Дур бахӀарчияб халкъ къулизабизе къуват гьечӀо лъилго гьаб дуниялалда. Талавурчагьазул къокъаби чанцӀул мун квер тӀебосизе тӀаде кӀанцӀарал. Я Надир-шагьасда, я Тимурида дур борхалъиялде рахине кӀвечӀо. Дур васазул къадру, халкъалъул къисмат къокъ гьабун бицуна цо АхӀулгохӀалъ. ЦӀакъ лъикӀаб кечӀ буго, Айшат, баркала. МагӀна бугеб, гъварида бугеб жо хъвараб, рекӀел асар загьир гьабураб. ЛъикӀаб кечӀ буго, баркала, Айшат, дуе гьеб гьабуралъухъ, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалда гьеб кечӀ гьабуралъухъ. Муналчугин Жамал хъварамаха, хъварарагьаб рукӀанани гӀодобикӀунца рекӀел ахӀила. Бищун анищалда бералги къанщун, къаникье анилан щибха божулев, бералдаги вихьун хабар лъуниги, хванилан абизе ниж хӀинкъун ругин. Кинан кӀвараб, Жамал, гьадин нижги тун, тулакаб черхалда мусру жемизе, жанисан турулел рокъоселги тун, тана гури дуца паная дуниял. Гьанже ниж ругеб хӀал дуда бицине, бажарулеб гьечӀин кири кӀанцӀилел, кигӀан бокьаниги мун вихьуларин, лъица ниж куцалел, кив мун ватун. Гьагъарагьай рукӀана дов, дов хара заманаялъ гьадамахъ гьагвани гьоркьоб батун, гьедин цӀалулеб бугун лъугьун. Гьанже дие бокьун, нужеца, нужехъ рукӀана цо гъварида магӀнаялъул рагӀабазда. Абулеб, нилъер магӀарулаз гӀемераб жо бичӀчӀизе, кӀиго раялдалъун, лъабго раялдалъун абулеб букӀун буго. Гьединал лъай бугел рукӀуна, гьел рагӀаби жакъа ракӀалде щвезазе бокьила, нужехъ ратани нилъециялдалъун абулел рагӀаби. Нахъ вуссун дудаго речӀчӀулеб чӀор рехуге. Мискинав вацасдаса бечедав цинагӀал бокьулевила. Жакъа гьабичӀеб метералде батулари. Гьобол гӀемерасул гӀумру берцинаб. Мина босулелъул мадугьал цӀехе. Чияр рагӀи бицунги, бицун хадуб хвезе тоги. Цо ккалараб мугьа цогидал хвезабулеб. Бици-бици, абе хадуб. ХӀалхул лъикӀлъи лъугӀидал лъала, чиясул лъикӀлъи хведал лъала. Лъимал гьитӀинаб мехалъ гьитӀинаб ургъелила. УнтичӀесда унтул бицунге, тӀех тӀаинчӀесда тӀохол бицунге. Меседалда аскӀоб лъуни, махги кенчӀелебила. Мохъод бетӀер тунчӀони, гӀакълу щолареб. Чияр бициналде дургоги пикру гьабе. Диего данде кколей гьадаб жо батана, цо чиясе сундулниги лъигӀуларебилан. Жакъа мун тӀад релъарав метер дуда гъоркь релъизе вугин. Бугъие бугъа камулареб, чиясе чи камулареб. Гунагь камураб чи вукӀунареб, гӀайиб камураб квен букӀунареб. ЖахӀда рекӀел загьруйилан. ГьитӀинго лъараб ганчӀида бикӀараб накъищ. Эбел-инсуе нужеца гьабураб, нужер лъималаз нужееги гьабулеб. Намусги цӀунани, яхӀги цӀунани, чияр рекӀелъараб къо бачӀунареб. Меседил кьили чӀваниги, хӀама хӀама бугила, чу чу бугила. БорхӀун гурони кьезе ккогеги, кьураб гурони кваназе ккогеги. Хириял мугӀалимзаби, магӀарулал, гьале гьанже байбихьи, нилъерго, нилъедаго мацӀ кӀочон бугищали хал гьабизе. Россиялъул солдаталин абураб поэма буго. Ну, гъолдасан цо чанго куплет лъазабун буго дица. Вообще дие вокьулев, дов дие бищун вокьулев герой, Герой Советского Союза МухӀаммад Саид ГӀабдулманапов. Ахвахъа, ну, КъаратӀа росулъа. Гъосул гъоб къисмат, гъосул дица гъоб поэмаялда бугебги цӀалунги бугелъул, гьанже дица гъолдаса рикӀкӀина цо куплет. Симферополалда буго гӀаммаб хоб, анкьго русасул, цо аварасул. Хабада эхетун буго чармил танк, чанги тушманасул бетӀер чӀинтӀараб. Мармар гьецӀоялда хъван руго цӀарал, цӀадулал васазул нилъер ватӀаналъ. ЦӀализе риччанте гьел гьудулзабаз, цӀализе риччанте гьел тушбабаца. Доб букӀана их, Крымалъул их, бищун гьитӀинасул 20 сон бугеб, 25-ялъ бищун кӀудияв вугев. Доре Крымалде щвараб мехалда, курортазул рохъо бихьананиги, гьас хӀисаб гьабуна, хӀалхьи босизе жал лъудбигун цадахъ гьанир рачӀине. Анкьавго гӀурус вас гӀазаб кьун чӀвана, цо ГӀабдулманапов хутӀана нахъе. Дир Дагъистаналъул гӀолохъан вуго гӀалхулал боязул ахирисеб хьул. КъаратӀа росулъа магӀарул васас, чӀерал беразул тӀелхалги рорхун, чӀухӀун цеве вачӀун, абуна гьазда: «Дун гӀурус чи гуро, совет чи вуго, гьал чӀварал васалги дир вацал руго». ГӀахьвалазул тӀалъи, тӀад магӀаруллъи, жиндирго росу, рукъ, дой гьайбатаяс гьасда гьа хвелила жеги баичӀеб, кинабго букӀана гьасда цебе чӀун. Баркала. Нилъер росда тӀад гьабураб кечӀ, автор ахиралда лъала нужеда. Нужеда аб шигӀру рикӀкӀунеб бугеб, къватӀиса чагӀазцин, нилъер росдал гӀадамалги, къватӀиса чагӀазцин лъалеб бугеб лъикӀ бихьизе, гъоз нилъер гьабулеб бугеб къиматги бихьизе. Ассаламу гӀалайкум, ГьоцӀалъ росдал жамагӀат! Жанир бахӀарзал гӀурал магӀарулазул росу. Аллагьасул баркаталъ Дагъистанго чӀухӀарав имам ХӀамзат вижараб жаниб ГьоцӀдерил росу. Имам Шамилгун цадахъ гъазаватал гьарурал, гьайбатал бахӀарзазул наслуязул росу. Сверун рохьаца ккураб, жанир ахал гьарзаял, тӀолго нигӀматаз цӀураб цӀар рагӀараб ГьоцӀалъ кӀкӀал. ТӀаркъо-маркъо заркъоца тӀоцебе лъураб гьучӀда, месед-гӀарцул къадалан гвангъизабураб росу, умумузул нухги ккун, дуниялда рагӀараб, махщел камилал васаз гвангъизабураб росу. АхӀулгохӀда рагъарал гъазизабазул баркат киналго наслабазе даимго тараб росу, динул ислам гьекъарал, къо кканани хӀадурал, хӀеренал гӀалимзабаз гӀумру гьабураб росу. ШаргӀалъул нухги цӀунун, имамзабигун цадахъ, жиндир чорхол рухӀ кьурав Худанатасул росу. ГӀелму-калам камилал, пагьму-гьунарги тӀокӀал, лъиего жал къуркьичӀел бахӀарзабазул росу. ГӀалам жодой мукӀурал кьурдухъабазул ватӀан, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀ жаниб баккараб росу. ВатӀаналде къо ккедал, чуязда кьалал лъураб, щибго хӀинкъи лъалареб гӀолохъабазул росу. Жамалудин, МухӀаммад, базарганил, къебедил, месед-гӀарцул тӀагӀелаз машгьур гьабураб росу. Нусго батӀияб цӀолбол сортал гӀезе гьарураб, гӀадлу-хъатиралъе, магӀарул намусалъе жинде чи ващалъичӀеб адаб цӀунараб росу. Къварилъи ккаралазе кумекалъе ратулел, квер гӀатӀидал гӀадамал жанир гьарзаяб росу. Аллагьасул къисматалъ къарал нуцӀби рагьараб, шаргӀалъул нух цӀунизе къватӀир рахъараб росу. ГӀалихъиличил ГӀабдулла, хӀакъав муъминав инсан, КагӀбаялде тӀавафгун лъабцӀул вуссараб росу. ЖамагӀаталда гьоркьоб тӀокӀлъигун цӀар рехсолев, гьиматав ШагӀбица гӀумру гьабураб росу. Парламенталда халкъалъул мурад цӀунун кӀиго вац гӀезавураб СагӀидовазул росу. ШаргӀалъул имамзаби, исламалъул борхалъи, халкъгун гӀаламги ахӀун кӀодо гьабураб росу. Чорхол гьунарал рихьун, гьабураб тӀокӀлъи борцун, рекъон кколел сайигъат хӀадур гьабураб росу. ШагӀирзабазда гьоркьоб тӀокӀлъигун цӀар рехсолев, ХӀусен-хӀажияв гӀураб ГьоцӀалъ росул жанивлъи, гьитӀинго бесдал хутӀун къварилъаби хӀехьарав камилав поэтасул гьунар гвангъараб росу. Динул ислам цӀунизе Аллагьас хвалчен кьураб ХӀамзатил гӀумру дуца гӀаламалъе рагьана. ГӀумру рачӀунел гӀелазе маяклъун жал къанщарал бахӀарзазул хӀакъалъулъ хъвана гъазизабазул. Аллагьас нилъее кьураб шаргӀалъул нух цӀунарал тӀадмагӀарул васазул гӀумру дуца рагьана. ВатӀан цӀуни, шаргӀ цӀуни тӀадаб амру бугелъул, магӀарул яхӀгун намус борхатго гьоян малъана. ТӀадегӀанав Халикъас, халкъ бижарав Аллагьас, гӀасрабаз нигӀматазул гӀор чвахаги ГьоцӀалъе, агьлу-хъизан цолъарал, цоцазул адаб ккурал, шаргӀиял гӀолохъабаз цӀеги гьоцӀдерил росу. ХӀисаб гьабун цӀализе, умумузул нух кквезе, хӀакъикъат жаниб бугел хъвана дагьал жугьаби, жиндир мухъазда жаниб пасихӀлъи гьечӀониги, гьайбатал гӀадамазул бицунеб назму буго. Гьанже нужер къо-мех лъикӀ, диниял вацал гьоцӀал, дунял-ахираталъе нужер рохел гьарула, дунги мугӀрузда гӀурав, гӀадамал цӀа хирияв, Хунзахъа Гичибегил Жамал-хӀажияв вуго. Дун гьитӀинаб мехалъ токги букӀинчӀо, бакулаан чирахъ жанибе нарт тӀун. Жив-живасул рокъор печал рукӀана, цӀулаца ракулел, тӀурччи букӀинчӀо. Эбелалъ ракги чӀван, гьеб бакъвазабун, цокӀкӀун букӀунаан хасалоде. ГӀадамазул рокъор лъимги букӀинчӀо, унаан иццухъе гӀертӀаби росун. Ванняби рукӀинчӀо, саргъас рукӀана чуризе-чвердезе къваригӀаралъе. Хъизамал кӀудиял рукӀана цере, кӀудиги кӀодоги цадахъ рукӀана. Гьалбал, мадугьаллъи, гӀага-божарал камураб сордо-къо букӀунароан. Жив-живасул рокъоб боцӀи букӀана, боцӀуда гьеялда вехьги вукӀана. БоцӀи бечӀчӀулаан, щарал чӀвалаан, хӀан бахъун, нах бахъун нахъе лъолаан. Рекьулаан хурзал, рукъулаан гьел, цадахъ хӀалтӀулаан тӀолабго хъизан. Магъилъе унаан росдал гӀадамал лъалъазе, бецизе, пихъ бакӀаризе. Цере хӀамул къотӀун, магьалги рачун, буссинабулаан тӀорщел рокъобе. Пихъ сеткабахъе бан мукърукь балаан, хъархъал нахъа рокъор нахъе лъолаан. Хадур чӀучӀаризе гвай балаан, мадугьаллъи ахӀун, гӀагарлъи бачӀун. Гьирал цӀун корохъе рахъунаан ниж, гӀатӀае, тӀохое данде кколедухъ корохъ гьабулаан гьеб цӀоросоролъ. Лъимал сверухълъун кумекги гьабун, бассараб чӀер ккунел, рекерахъдилел, кепалда кӀанцӀелел, рахчи-рукъ хӀалел рукӀунаан корохъ эбелгун цадахъ. Хадусеб къоялъги гьеб цӀоросоролъ хӀерчазда жаниб бан чӀватӀулаан гьез, рокъоб босичӀого хӀамутӀаги лъун, щвезе гьабулаан гьабихъе хине. Гьабалги гӀемерал рукӀана ГьоцӀалъ, ТӀалхӀатил, МахсутӀил, ХӀасанил, ГӀалил. ГӀатӀ хун лъугӀизегӀан кӀодода цадахъ чанги сордо бана дицаги гьабихъ. Хунеб гӀатӀал, тӀохол ва хьодул махӀги, тӀохол къакъачазул тӀагӀам гьуинлъи гьидаго унаро дида цебеса. Режулаан корохъ чадал, мучараби, тӀидул ва гӀатӀал. Жив-жив чед бекун бетараб рахьгун кьолаан кваназе нижее гьениб. БогӀол, гӀатӀал хинкӀал, кура-кодул карщ, нисул, щварил, хъахъил хурщаби гьарун, белъараб бакӀвали, расуд цӀураб гьан, ниж ракъун рукӀинчӀо, къечон рукӀинчӀо. БукӀинчӀо рукъзабахъ хӀодоб хъарщиги, къадада абуял ва халичаби, гӀерхъикьа ракь босун, деби балагьун, рухьулаан къадал, лъолаан чӀабар. Чипсал, жвачкаби, кока-колаби нижеца гьел квинчӀо, гьезде хьул гьечӀо, айфонал кодор ккун, планшетал росун, гьезде тӀаде къулун заман тӀамичӀо. ХӀисаб гьабизе, ракӀалде щвезе жо гӀемераб бугоха, хӀисаб гьабунани ракӀалде щолел чагӀиги ратила хани, гьадинаб заман бихьарал гӀадамалги дагьал ратила, бицунел рамиги ратила. Якин нуж. Яла хӀалтӀиги.